Paj chijla yol. Ti' tatin eche' u vatz tx'ava'. Jank'ale' eche' tatinich inq'a mama' chaj q'esla k'uy kumam. Nikich iyolb'e chi ti' eche' itzaj u q'ij, atz ib'eneb' u q'ij, itzaj u kaq'iq', atz vib'eneb' u kaq'iq'. Nikich iyolb'e chi inq'a q'esla chaj kupa', u q'esla chaj k'uy kumam. Vi' inq'a xaol, ti' uva' laqich tootzaji kam nikich ipaleb'e, eche' qatin o' tatin u tenam sna'ila yol. Ib'anetz chi pajul, atich va'l u q'es chi sib' kuxh iq'osone', mama'laich kuxh paav chi nikich ib'ane', nikich iyatz'one', majal nikich ik'ult b'ey tul nikich iq'ose' chi. Ya'netze' chi oponetze' tu q'es chi va' ootzajinich tetz. Kam eche' vitzajeb' q'ij, vib'eneb' q'ij, atz vitzajeb' u kaq'iq', atz vib'eneb' u kaq'iq'. Ya'ne chi tal u q'esla vinaq chi nujul te u vinaq uva' solo kuxh paav nikich ib'ane'. Tul ech tal chi seche' ste: Jank'al ve'te' cheel, kat saqb'i atul, jatva'le paav kat ab'an va'x q'ij. Pet nik insa'e' uva' b'enoq ve't u kaq'iq' tul kajayil inq'a kam uva' kanchaj kat ab'ana, u jatva'l inq'a kam uva' kanchaj nik kub'an tuulb'al va'l q'ij. Toq tiq'o u kaq'iq', xa'tetze' at itzajeb' u kaq'iq' tul at ib'eneb'al. Tan uva' nik ib'en ve't u kaq'iq' nik tiq'o kajayil inq'a kanchaj kat kub'an va'l q'ij. Atz ech koq chane' vitzajeb' u q'ij, atz vib'eneb' u q'ij. Uva' sq'iil, kajayil nik ichiju o' vatz tx'ava', nik ichiju u q'iil. Kajayil inq'a kam uva' nik kub'ane', chichich e'l u vinaq chi. Xa'tetze' taletz ve't u vinaq chi seche': Kametz la inb'ana b'a oq eche nik ichiju in u q'ij? Oq nik til u q'ij skajayil kam uva' nik inb'ane', tul kametz la inb'ana b'a? chichich ve't u vinaq chi va' skuxh paav nikich ib'ane'. Tul ya'ne tal ve't u q'esla vinaq chi ste: Kamxh uva' la ab'ana, oq la elu'l axh vatz u q'ij, maq echen axh jaq' va'q tze', nik til axh u q'iil, tan nik ichijune', chichich e'l ve't u vinaq chi uva' oqich sichi' ixoile. Tzitzi etz kuxh ve'te' chi tul tal ve't u vinaq, atz b'en ve't chi te u vinaq uva' aa kam akxh vaaq kam kanchaj la inb'ana, tan lab'ak tiq'o ve't u kaq'iq' inq'a kanchaj tul la b'en ikolka tal uva' atil tatib'al. Atz jank'al chan ve'te' eche' u tatin inq'a ootzajib'al eche' ti' uva' sq'iil, kam akxh kanchaj la inb'an chatan, toq b'ak ichiju in u q'iil, chichich u vinaq chi. Tzitzi etz kuxh ve't chi b'en ve't chi te u vinaq uva' jab'is tetxh inq'a kam uva' laich ib'ana, tootzaji che uva' ye'ich la ka stuch', pech laich pal iq'oloq ta'n u kaq'iq', atz maq laich ilix uva' sq'iil, kamxh la ib'ana. A'etze' chi, a'etze' va'l u chijla yol uva' nik taq' qootzaji, jank'ale' ti' u tzajeb' q'ij, b'eneb' q'ij, tzajeb' kaq'iq', atz b'eneb' kaq'iq'. Uma'l u txumb'al nitaq' e'l u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.